Ki kynthei ym tang ba ki dei ban ïoh ïa ka hok ban jied ïa ki rangbah shnong, hynrei ki dei ruh ban long ki nongïalam shnong haba ki don ka sap bad ki don ka bor ban leh kata. Bad haba ki dorbar Khasi kiba dei shaphang ki briew, lada ma ngi ki briew ngi jied, mo, ka dei ban plie ka lad ïa ki kynthei ruh ban shim bynta pura ban jied ne ban shah jied kum kita ki nongïalam shnong. Bad ngi dei ban kynmaw ba kato ka jingong ba haba kynih ka syiar kynthei kan wai pyrthei kam dei ka jingshisha. Namar ba haba kynih ka syiar kynthei kan wan da ka lawei kaba thymmai, kaba pdiang lut ïa baroh shynrang bad kynthei, kaba pynïar ïa ka jinglah jong ngi ban ïaid shakhmat shynrang bad kynthei. Bad kan dei kaei kaei kaba wanlam ïa kata ka jingkylla kaba bha. Ngim dei ban bat sah ïa kata ba ka dei ka rukom long jong ngi, mo, kaba ngi pynsah dien ïa ki kynthei. Bad ym tang ba ka long be-aiñ, hynrei ka long kaei kaei kaba sngewlehraiñ ba ngi, kita kiba shim jait kmie, ki dei kita kiba sah dien, ki dei kita kiba khanglad ïa ki kynthei ban shim bynta. Ma nga ma phi kum ki kynthei ngi lah ban wanlam ïa ka lawei kaba phyrnai, kaba thymmai, ha kaba ka imlang sahlang jong ngi kan dei ka imlang sahlang ka nongrim jong ka kaba don ha ki hok bad ha ka jingïaryngkat bor. Namar dam don ka jingïaryngkat bor ngim nym lah ban don kata ka roi ka par. Ngi lah ban leh ïa kane, ngi dei ban leh ïa kane, ngim dei ban sheptieng. Namar ym don ei ei ba ngin duh nong, tang ba ngin ïoh nong haba ngi wanlam ïa kata ka imlang sahlang kaba thymmai bad kaba don kata ka jingryngkat bor hapdeng shynrang bad kynthei.